কিতা দে করতাম, আসলে মনটা কিচ্ছু ভালা লাগের না। ঘরর মাঝে গেলে বউগু করে কাকা, কাকা, কাকা। ইবাদি চাচা যাওয়ার পরে চাচিও গেলাগি। এমন একটা জ্বালার মাঝে পড়ছি, বুঝছো নি? এর মাঝে তাইরে কইছিলাম কারেন্টর বিলর, ওগু কোন সময় আইয়া বিল লেখে, একটু খেয়াল নজর রাখিস। রাখের কি না রাখের, আল্লাহ তো মালিকে জানে। ইখান যদি বেটায় আবার হুনে, কারেন্ট বিল বেশি অইছে, তে আরো দুনিয়ার বেজাল। কিতা যে করতাম, কিচ্ছু ভালা লাগে না। আমার অইছে যত জ্বালা, আমার যানু ঘরে দুয়ারে কাম নাই। আমারে ডিউটি একটা দিয়া গেলা, বেটা আইলে দেখতাম, কারেন্ট বিলর কাগজ লইয়া আইনি। অখন তাইনরেও আমি তুকাইয়া পাইয়ার না, বেটারও আবার কুনু খবর নাই। অখন কিতা আমার সারাদিন অতা করতাম নি? অউ দেখো, তাইন অনো বইয়া মাছি মাররা। ইনো বইয়া কিতা করো তুমি? এ রে, তুমি ইনো বইয়া কিতা করো? ইয়া মাবুদ, এমন বাটে আইয়া ধাক্কা মারছস, থুরার লাগি তো আরছিলাম পানিত পড়িয়া। তে আমার কিতা আর কুনু কাম কাজ নাই? তোর কিতা কাম বে? তোরে তো কাম দিয়াইলাম বে আমি। ইস রে বা, জ্বালার মাঝে জ্বালা, খালি জ্বালার মাঝে না, জ্বালা। আমার আর কুনু ঘর দুয়ারর কাম নাই। তুমার ও বেটাগু কইলা আইবো, আইলো না। বেটা কিতা কইয়া আইবো নি তোরে? এই কারেন্টউলা বিল লেখতে অইলে তোরে কিতা কইয়া আইবো নি? তোরে কইছি কারেন্টর কুটিগুর গালাত থাকি, মিটারর গালাত থাকি তুই হরতি না। তুই কিতার লাইগা বারই আইছস? তখন যদি বিলটা লেখিয়া লইয়া যায়গি। তে আমি তো কুটির কান্দাত দিনে রাইতে বই থাকতাম। ইস, বেটার যন্ত্রণায় বুঝছস নি, এমনে আমার জানটা জানো নায়। বেটায় এমনে যদি দেখে একে ভুল করিয়া যদি 1-2 ইউনিট যদি বাড়াইয়া নিতো পারে, উপায় রাখতো না আমরা দুইওগুর। উপায় দেখিয়া কিতা করতাম? আমার তো আর খাইয়া দাইয়া কাম নাই যে খালি বেটার কথা আর তুমার কথা চিন্তা করতাম। আমি আর ইতা পারতাম না, আমি যাইমগি বাপর বাড়ি। চাচি যেলা গেছইন, আমিও অলা যাইমগি। কিতা বে কইতরি? এও তুই কিতা লাগাইলে কছাইন? চাচি গেছইন গি, অখন তুইও যাইতে গি? তুই জানোস না নি? বেটায় আমরারে 2-4 টেকা দের দেখিও তো আমরা খারাম চলরাম। বেটায় এগু জানোস না কি জাত কিঞ্জুসর ঘরর কিঞ্জুস? এরলাগিউ তো খাইরায় দেখিও তো বারুয়ামি কররায়, নিজেও কররায়, আমারে দিও করাইরায়। আমি অততা বুঝতাম উঝতাম পারতাম না। আর বাপর বাড়িত ভাত আছে, আমি আমার বাপর বাড়িত যাইমগি। চাচি আইলে আউকা, না আইলে নাই, ইটা আমার দেখার বিষয় নায়। হুনলায়নি ধাক্কা হরির মাত। এই, তুই একটা বার চিন্তা করস না কেনে? আমারে দিয়া কিতা তোর কুনু মায়া দয়া অয় না নি কছাইন? তুই দে খালি কথায় কথা কছ যাইতে গি, যাইতে গি, যাইতে গি। এই, বেটার ধান বানো পড়ছে। অতা দুইওগে মিলিয়া যেমনে যেতা করি, অতা আটাইতে অইবো না নি কছাইন? বেটার বউ আয় না, তে অখন আমি কিতা করতাম ক? কিতা করতায় আমি কইতাম, অনো বইয়া কইতাম না। কিতা কইবে? তে অনো কইতে না, তে কুনানো কইতে? তে তো ঘরে দুয়ারে আইতা, চাইরটা খাইতা, বাদে বুঝমু নে কিতা করা লাগে। কিতা করা উরা না, তুই কিতা কইতে আমারে অনো ক পরিষ্কার করিয়া। ধান বান কাটাইতে অইলে নানি টেকা পয়সার দরকার, তুমি চাচার লগে মাতো, আর চাচিরে যেলা অউক আনানির ব্যবস্থা করো। ইতা আমি একলা কুলাইতে পারতাম না, আমার কমরর বেদনা এমনু জান বাচের না। ঠিক আছে রে গো, তোর কমরর দরা ইখান জীবনেও যাইতো না। বিয়ার পর থাকি দেখরাম খালি তোর কমরর দরা, কমরর দরা। অখন মন তো তোর আর কমরর দরা গেল না, বুঝছস নি? আচ্ছা, এক কাম কর, ধান টান অতা আটাই দে, অকলতা আটাইয়া বুঝছস নি, বেটারে যদি দেখাই যে তুমার সবতা গো আটাই লাইছি বা চাচা, তে বেটার গেছ থাকি মনে অয় 50 টেকা লইয়া তোরে ট্যাবলেট দুগু কিনিয়া দিমু নে, বুঝছস নি? আর যে চাচির কথা কইলে, কইছস তো ভালা কথা, চাচারে ফোন দিতাম। মোবাইলো মনে অয় এমবি সেমবি নাই, বুঝছস নি? কার্ড এগু ভরতে অইবো, ভরিয়া চাচারে ফোন দিয়া বিস্তারিত কইতে অইবো। আর দেখি তো পয়সা কিছু দেইন নি কামলার লাগি। আর দেখি তো চাচিরে বুঝাইবা জানি গিয়া আনতাম পারি চাচার কথার উপরে। অইছে, আও, ভাতিজারে দিয়া উল্টাই লাইছইন, আমারেও যে দিবা, ইখান আমি ভালা করি বুঝিয়ার। ইয়া আল্লাহ, বেটায় তো কইছে বে, এবার আইলে আনবো বে তোর লাগি করি এগু। আচ্ছা, তুমার লাগি তুমার চাচায় কিতা আনছে? কিতা আনছে তুই জানোস না, দেখলে না নি করি। অইছে, দেখছি, গুড ব্যাটারি নাই। অখন আও, বাড়ি খানো আও, আইয়া গিয়া এমবি কার্ড ভরিয়া চাচিরে কল দেও, আর চাইরটা খাইতায় আইও। যখন নুন খাইলে বুঝি তার গুণ গাওয়া লাগে। ইখান তোরে কত করি কইতাম বে, বেটায় তো আমরারে চালার না নি। দিতো আছিল 300, দের 150। চলরাম না নি, খারাম না নি, কছাইন আমরা। ওই খাইরা, অখন আও, ভরি গিয়া চাইরটা, আইও, আও। ইয়া মাবুদ, আসলে রে, তোরে বেটায় কিতা, বেটার এক সম্পদ দিলাম তো তোরে, বুঝলি? বুঝছো নি সুমন মিয়া? হ্যালো। ইয়া মালিক, আইজ তো দেখ সুন্দর লাগের, তো হাজিয়া উজিয়া কই যাইতায়? আমি কুনানো যাই, আর ইখান কিতা আপনারে কওয়া লাগবো নি? কেনে কওয়া লাগতো না? আমি এলাকার মেম্বার, আমারে কওয়া লাগতো না, তে কারে কইতায়? আপনি এলাকার মেম্বার? অয়। আগে আছলা, অখন না। অখনো বর্তমানো। এ সুমন, তুই যা ভাই, আইরাম। আচ্ছা ভাই। কেনে কইস না, আমি যে ইনো আছি, বুঝছস নি? অখনো বর্তমানো আমি মেম্বার। বর্তমানে মেম্বার? জি। ইজাত মেম্বারর কুন দরকার নাই তো, যার পাওয়ারই নাই এলাকার মাঝে। পাওয়ার না, আদা রসুন পিয়াজর পাওয়ার নাই, আটা ময়দার পাওয়ার নাই, কিন্তু আমি মেম্বারর পাওয়ার অখনো রইছে, আমি মেম্বার অখনো জাগাত আছি। কুনানো পাওয়ার রইছে? মেম্বারর পাওয়ার অখনো রইছে, আমি গ্রামো নাই। কুনানো রইছে, ওটা তো জানতাম চাইলাম। দেখাও আমারে, পাওয়ার আছে নি তুমার? ভোটে পাস করছি, ভোটে। ভোটে পাস করছি। এমরা পাস করছে, এমরা। এরে, আমি তুমার গেছে দুর্বল কুনানো জানো নি? তুমারে আমি আগে বালা পাইতাম, তুমি আমারে আউট করি দিছো, মেম্বার অইছলাম না। অখন তো মেম্বার অইছি, অখনো সময় আছে, দেখো, আমার বউরে চিন্তা কর কততা দিয়া রাখছি। তুমার বউরে? কততা দিয়া রাখছো? কুন ভাবে দিয়া রাখছো? সারা চুরের ফতর, বেইমানের। মানষে হুনবো, কিতা গাঁওর মানষে, মানুষ কিতা মানষে হুনতো? তাইলে আমার মাতাইতা কেনে? আমার আস্তা কেনে উবা অইছো? ও, না, আমার অধিকারে তুমার আমি মাতাইছি। কুন অধিকারে? ও না সাই, অউ একটা মাত মাতলায় নি। কুন অধিকারে তুমি জানো না নি? প্রেমর অধিকারে। কেনে? তুমি অস্বীকার করতে পারবায় না, আগে যে তুমি আমারে ভালা পাইতা, আমিও তোমারে ভালা পাইতাম। তুমি শর্ত দিছলায়, তুমি যদি কুনুদিন মেম্বার অইতায় পারো আমারে বিয়া করবায়, কিন্তু বেইমানি তুমি করছো, আমি করছি না। আমি কিন্তু জনগণর লগে আছি, ক্ষমতা থাকউক আর না থাকউক। ভালা পাওয়ার অধিকারে। এরে হুনো, আগে যেতা আছিল গেছেগি ইতা, ইতা অখন নাই। অখন আপনেও হেঙ্গা উঙ্গা করিয়া ঘর বৈঠক অইগেছইন, ঠিক আছে নি? মানে ঘরর দায়িত্ব লইলিছইন। আমার দায়িত্ব আপনার লওয়া লাগতো না, ঠিক আছে নি? আর কিতা কইলা, জনগণর দায়িত্ব। জনগণর দায়িত্ব যখন আপনে পদো আছলা, তখন জনগণর দায়িত্ব লইছইন। অখন তো আপনার কুনু পদ নাই, আপনার কুনু বেইলও নাই জনগণর দায়িত্ব লইতা। নিজর ঘরও সামলাইতে পারা না, আরবার জনগণর দায়িত্ব লইবা আর আমার দায়িত্ব লইবা। এরে হুনো, নেক্সট টাইমে আমারে রাস্তাত দেখলে আর মাতাইবায় না। মাই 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 মাই, ইলা মাতো কিতা লাগি? এরে হুনো, আমার পাওয়ার নাই তোমারে কে কইছে? আটা ময়দার পাওয়ার গেছেগি, কিন্তু আমার বিচারর পাওয়ার অখনো আছে। অখনো তলেদি যা লই না নি, ইলা তোমার লাখান তিনটা সংসার চালাইতাম পারমু। ছি, ছি, ছি। লজ্জা করে না? আবার সুন্দর করি কইরা, যেগুন পাই আমি, ইগুন দিয়া আরো তিনটা সংসার চালাইতে পারমু। এরে হুনো, যে তিনটা সংসার চালাইতে পারবায় না নি, এরার কান্দাত যাও। আমারে মাতাইও না, আমারে কিতার লাগি মাতাইরায়? হারা গাঁওর মাইনষে হুনতো নি, কইতাম নি গি মাইনষরে, তুমি যে ঘুষ খাও আর তলে তলে টেকা পয়সা লও মাইনষর কাছ থাকি, ফাঁস করতাম নি অখান। অইছে তে, আমার ইকান লইয়া টানাটানি করিস না। এক পাওয়ার গেছেগি, আরেক পাওয়ার লইয়া তো আছি। ইকান লইয়া টানাটানি করলে, অউ যে তুই মাতরে, হে দেখবো আরো বদনাম বার করিলিবো নু। মাইনষে হুনবো না নি? মাইনষে হুনার লাগি তো আমি কইয়ারও, মাইনষে হুনতো। না হুনলে মাইনষে বুঝবো কিলা তোমার অউ যে শয়তান চেহারা একটা লুকাইয়া বই রইছে ভালা মাইনষর চেহারার মাঝে। এরে হুনো, আমি যদি আশেপাশে একটা মাইক পাইতাম নি, তে মাইক দিয়া এলাউন্স করি কইলাম অনে। বুঝলাম না রে সাদিয়া, আইজ তুই আমার লগে ইলা ব্যবহার করস না। আইজ লাগে তুই আটালি হাফর লাখান খালি ফেট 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 করে। কারণ কিতা? আমার ফেইসো কুনু সমস্যা না কিতা বে? আটালি হাফর লাখান আমি ফুসফুস করাম না নি? তোমারে যে অখনো ছুবল মারছি না, অখানো তুমি শুকরিয়া আদায় করো, বুঝছো নি? কপাল আতাও। হুনো, তুমি যদি ছুবলও মারিলাও না নি, তোমার বিষ লই আমি আটমু, সমস্যা নাই, কারণ এক সময় তো তুমি আমারে ভালা পাইতা, আমিও তোমারে। কুচ্ছু আর কওয়ার নাই। এক সময় ভালা পাইতাম, অখন তো আর ভালা পাই না। অখন আপনারে আমি ঘিন্না করি, আপনারে দেখলে আমার বমি আয়, আপনে বুঝছইন? কারণ কিতা? আমার কিতা চেহারা, আগর চেহারা রইছে না নি? জি না, আগর চেহারা রইছে না, অখন শয়তান মার্কা চেহারা অইগেছে। নাউজুবিল্লাহ, আস্তাগফিরুল্লাহ, মাইনষে হুনবো। ভিতরও বাদ অইগেছে আপনার, ভিতরও অখন ভালা না। তে কে কইছে তোমার ভিতর বাদ অইছে? অখন তুমি কই দিতা যাওগি, তোমার লগে বেঙ্গা করা দিতাম না। আমার লগে বেঙ্গা করতা না, না। অখন আমার লগে মাতিয়া পারতা না, তে বেঙ্গা করবায় কিলাখান তুমি? হরো, আমার রাস্তাখান ছাড়ো। আমি বেটি মাইনষর লগে কম মাতি, কিন্তু তোমার লগে আমি মাতিছি কেনে? ওরে আমার লজ্জাবতী রে, এক কাম করো, বউর আছলর তলে গিয়া হামাইয়া বই থাকো, লজ্জাবতী। বেটিন্তর লগে মাতো না। অখানো তো চাইয়ার তোমার আছল আমার আতো খান দিতা। তুমি বেটিন তো, তুমি তো মহিলা। কেনে? আমার আছলর তল দিতাম কেনে? তে ঘরো হেঙ্গা করি যে বউ আনছিলা, ইগু কিতার লাগি আনছো? তুমি নু আগে রাজি অইছো না লাগি তো আনছি। তুমি রাজি না, দেখো বিদায় লইলাম অনে। এরে হুনো, তোমার ইতা মিঠা মাতে না নি আমার পেট ভরতো নায়, বুঝছো নি? রাস্তাখান ছাড়ো সুন্দর মতো, আমি যাইগি। না রাস্তা ছাড়তায় রে, না গাঁওর মানুষ সব ডাকিয়া দলা করতাম, কুনটা? গাঁওর মানুষ ডাকিয়া কিতা করতায়? গাঁওর মানুষ আইলে তো আমারেই সম্মান করবো, সালাম করবো, কারণ আমি এলাকার মেম্বার, ভোটে পাস করছি। ভোটে পাস করছো না নি? এরে হুনো, গাঁওর মাঝে যদি আমি বিচার দেই মানুষ দলা করিয়া যে তুমি আমারে অনো ডিস্টার্ব কররায়, তে হারা গাঁওর বেটিন্তে তোমার মতো মেম্বাররে ধইরা এমন উড়া দিবো, তোমার মেম্বারগিরি যাইবোগি। দাও, বিচার দাও, ডাক দাও। গাঁওর মানুষ, ও গাঁওর, আমি ডাকি। ডাকো। আমি ডাকি। ডাকো, ডাকো। এরে, কাম নাই। আজকে বুঝছি না, তোমার এই আজকে কেনে তুমি অত পায়া? আমার আজকে মেজাজ খারাপ আছে। তুমি সুন্দর মতো আমার রাস্তাখান ছাড়িয়া যাওগি। আর না আতর কান্দাত কিতা পাইমু না নি, বাড়ি মারি দিমু, যাও, দেখি। লো চাই কিতা লস, কিতা আছে, লো, লো দেখি। এই, তোমার সমস্যাটা কিতা? এই ছেছড়া, তোমার সমস্যাটা কিতা? হ্যাঁ? আমি ছেছড়া নি? একটা বার চিন্তা কর রে। একটা বার আমার কথা হুন, আমি তোরে বারবার বুঝাই, একটা বার দেখ, আমি আমার আমি হিন্দু না। ইনো সাত পাক দিরা কিতার লাগি আমার লগে? সাত পাক না, বুঝাইয়ার তোমারে, ইবায় গেলে তুমি মারি তো অইলা পিছে দিয়া দৌড়িয়া দৌড়িয়া একবার দৌড় মারি দিবি। এর লাগি তোমার, একটা বার চিন্তা করি দেখো, আমি বর্তমান তুমি রাস্তা ছাড়ো, বাড়িত যাইতায় নি? বর্তমান রানিং মেম্বার তো, যাইয়ার গি তো। এ মরার মেম্বার আমার। একটা বার, ভালা করি একটা বার বুঝো, আমি কইয়ার আমি রানিং মেম্বার কিন্তু, ভালা করি বুঝাইয়া কইলাম, একটা বার দেখো। এরে, এরে, পাগল অই গেছো তুমি। কত বড় সাহস, আমার কতখান সময় নষ্ট করছে বগর বগর করিয়া। শয়তান, আরেকদিন পাইলে রাস্তার মাঝে। ইয়া আল্লাহ মাবুদ, অউ লইয়া পাঁচবার দিয়া আনলাম ফোন, চাচায় ফোনগু নি রিসিভ করতা দেখো বা সুনা, হ্যাঁ? বেটায় কিবা চিন্তা করে, বেটার গাউত এনে কুনুগে দিয়া আমারে ফোন লাগাইয়া দিছে। একটাই ডর বেটার, কেউ নি আবার কইলা বেটারে 2-4 টেকা দেওয়ার কথা। বড় জ্বালার মাঝে পড়ছি, অনো ফ্যামিলির একখান সমস্যার লাগি বেটারে ফোন ধরানি, কেউ বেটারে ফোন ধরতো না। ইয়া আল্লাহ, জীবনে কিঞ্জুস দেখছি, আমার এ চাচার মতো কিঞ্জুস দেখছি। ইয়া মাবুদ, অউ তো ভাই, ঘুরে কইছিলাম কুন বালা পানর কথা। আমি ভাত খাইয়া, দোকান উকান ঘুরিয়া আইছি এমবি কার্ড লইয়া, তাই অখনো পান আনার খবর নাই। ও কইতরি, কইতরি গো, আল্লাহ মাবুদ। কিতা অইছে? অত ডাক ডাকো বে। ইয়া মাবুদ, তোরে কুন বালা কইলাম বে পানর কথা আমি? মনে অয় শীত আজকে বেশি পড়ি গেছে, বুঝছো না? কমর বেদনায় ভালা লাগে না। উফ, খালি কমর, কমর, কমর। মনটা চায়, বুঝছস নি, তোর কমরগু বাড়ি মারি, বুঝছস নি, দুই পাট করি ফালাইতাম। অউ নাও, পান খাও। এমবি ভরছো নি? অউ এমবি ভরিয়া তো দোকান উকান মারিয়া আইছি, তুমি অখনো পান লইয়া আরায়। ফোন দিছো নি? আল্লাহ মাবুদ, পাঁচবার না ছয়বার দিয়া আইছি রে, ফোন ধরইন না। বেটায় মনো করে গাঁওর কুনুগে মনো অয় বেটারে ফোন লাগার আর পয়সা করিলে, কিঞ্জুস অগুয়া, কইয়া তো আর লাভ নাই, কিতা কইতাম বেটার কথা। ওই সেইটা মাত বন্ধ করো, বন্ধ করি এখন আবার ফোন দেও, দেখো ধরইননি। মনটা যে কিতা কয় গো কইতরি, বুঝছস নি? মনো কয় মোবাইল ওগু দিয়া মারিতাম তোর কপালে দি, বুঝছস নি? কইলাম যুদি পাঁচ থাকি ছয়বার ফোন দিয়া আরছি, বেটায় ফোন ধরের না। এক কাম কর, তুই দে, তুই নিয়া ফোন দে, ধর। এ রে, মোর লগে তো তেজ না দেখাই, নিজর চাচার লগে দেখাও। তুমি ফোন দিরায় ধররা না, আমার ফোন ধরবা নি? বুঝছো যেমন, তে উবাই থাক। আমি আবার কল দেই, দেখি বেটা ধরে নি। আসসালামু আলাইকুম চাচা। ওয়ালাইকুম সালাম। ও গুলাম। ইয়া রে বা চাচা, অত সময় ধরি ফোন দিলাম রে বা চাচা, ফোন ওগু আর ধরো না, ইটা কই রাখছিলায় বা? আগাত আছলাম বে, ঠিক মতো আগবার দিতে নায় নি বে তুই, ও গুলাম? তোর যন্ত্রণায় লন্ডন এখানোর মাঝে শান্তি নাই, কিতা অইছে ক চাই? ও চাচা, কইতাম আছলাম বা ওটা, ওই যে ধান টান ওটা বুঝছইন নি, ওটা তো পাকি গেছে না নি, অখন ইটা তো কাটাইন উঠাইন লাগবো না নি, ও। ই কিতা কস বে, এই ধান কিতা কই দেবে? তুই আর তোর বউ, তুই এক পালুয়ান, তোর বউ আরওগু, তুমরা দুগু থাকতে ধান কিতা কস? পয়সা কড়ির তো দরকার আছে না, কামলা টামলায় তো লাগাইতাম অইবো, বুঝছইন নি? কিতা কামলা? ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন। কামলার কথা কিতা কস বে? এই তুমরা দুগু থাকতে আরো কামলা লাগে নি বে? তুই কিতা লন্ডন তোর চাচারে শান্তিতে থাকবার দিতে না নি, ও গুলাম? চাচিও তো ফোন দিতে দিতে চাচিও আরা না, অখন কেমনে কিতা করতাম? আমার বউয়ে তো বুঝছো নি, একলা একলা তাই কিচ্ছু করতেও পারে না, তাইরও তো। ইতা কিতা কস বে, ও গুলাম? তোর বউ একলা কিলা অইলো বে? তুই লগে নাই নি? ই বালা বেটি গুতারে বিধবা বানাইলিবে নি না কিতা বে? হুন, লেম্বুর শরবত তুরা খাবা, ও ফিছর গাছ তনে লেম্বু দুইটা আনিয়া লেম্বুর শরবত দুইটা খাবা, লেম্বুর শরবত দুইটা খাইয়া, তাই দুইটা খাও, তুমি এক জরা খাও রে ফুত, খাইয়া কুনু সুরত ও গুতা দুইজনে করিলাও, চাচার টেকা যা বাঁচবো, তা তুমার উত্তরে ফুত না নি, বুঝছো নি? কামলা না রে ফুত, কামলা না। যে কষ্ট করি গত কালকেও অলা, বুঝছো নি? তাপর মাঝে গিয়া কাম করিয়া তুরা টেকা রুজি করছি রে বাবা নু। কুনু সুরত করিলাও রে ফুত, কুনু সুরত করিলাও। ও কিতা কইলা চাচা, আমি একলা মানুষ, ইতা কেমনে কিতা করমু? আর আমার বউ তো আপনে জানইন, এগুর ঠান্ডা আইলে কোমরো সমস্যা অইযায়। টেকা পয়সা চাচা, আমরার তো জমিন অইলে ইখান আট কিয়ার। 5 হাজার টেকার মতো যাইবো গি চাচা। ইতা তে কও রে বা চাচা, বুঝছো নি? ইতা তো আইজ থাকি 20-22 বছর আগর কথা করায় বা। ইতা কামলা অখনকুর দুনিয়াত আছে নি কও চাইন? চাউলর দাম বেশি, তেলর দাম বেশি, পিয়াইজর দাম বেশি। অতা কামলা আইবো নি তুমার অতা কামো 100 টেকা আর 150 টেকায়? গুলাম রে, কত কষ্ট করি লন্ডন টেকা রুজি করিয়ার রে গুলাম, তুই তো বসে রিঙ্গো আছো তুই। চাচির কথা কইরা নি বা চাচা, চাচিরে বুঝছো নি, ফোন দিতে দিতে চাচিয়ে ফোন ধরইন না, এর মাঝে ফোন ধরলে চাচিয়ে মাততা চাইন না, আমার কথা তো বউত দূর অবা চাচা। ও চাচা, আইচ্ছা ঠিক আছে, যেতা কইছইন তো সবতাউ বুঝছি। আর আরেকটা কথা রে বা চাচা, বুঝছো নি? কইতাম আছলাম আমার বউর কথা দে, বুঝছো নি? কই অইলে জামবাক না আলিবাবা মলম দে, বুঝছো নি? না, অতা ভিক্স, কিতা বে অতা মালিশ নি? ও মালিশ, মালিশ বুলে। অতা কেউ যুদি আওরা পাইতা নায়, তে একটু পাঠাইলে চাচা ভালা অইলো নে রে বা, আমার বউর কথা কই, কোমরো লাগাইলো নে, তাই বেদনা অত কমলো নে। তে টানটা অতা টানতে পারলো না রে। এ কিতা কও বা চাচা? ইতা হেদেশো নাই নি? আইচ্ছা চাচা, তে রাখি দেই। আসসালামু আলাইকুম চাচা। দূর, মাতিস না, বেটা উঠে কয়, আমবাক না জামবাক, ইতা মলম বুলে হেদেশো নাই। এক কাম কর, তোরে বালা চিকিৎসা করাইমু নে আমি, বুঝছস? চল, সিধে যাই, তুই তো হকার মার্কেটো গেছস না, ওটা কিতা মলম দিস, কিতা দিস। ওটা লইয়া দিমু নে, সবর কর, সবর কর। মেম্বার সাব, আপনার উপরে তো আর ভরসা করতাম পারলাম না। আমার উপরে ভরসা করতে পারে না? আপনার তো ই পাওয়ার নাই আর। এই বেটাইন, আমার আটা ময়দার পাওয়ার নাও থাকতে পারে, কিন্তু বিচারর পাওয়ার আমার ঠিকউ আছে। তে আমার অনটা দেখিয়া দিও। তুমি তাইন তো চাইরায় খালি আতে দোয়া কবুল, খালি আতে রে বা দোয়া কবুল অয় না, তুরা খরচ করা লাগবো, বুঝছো নি? খরচ তো কিতা কম করলাম নি? কিতা খরচ করিলা? অখন গেছি লাল চা ওটা খাবাইলায়, আর ওটার লাগি আটাই আটাই লইয়া বাড়ি যিরায়, কতখান জাগা আটাইরায়। এখান সিএনজি তো রিজার্ভ করতা পারো, আও, খালি বেশি মাতো তো তুমি তাই। তুমি তাইন তো চাইরায় মাগনা মারিতায় সবতা, বুঝছো নি? কিতা বা মেম্বার? অতো ফায়ার কিতার লাগি, কিতা অইছে? ফায়ার অইতাম না নি বা, তান এক ঝামেলা, বুঝছো নি? তাইন অতদিন ধরি চাইরা খালি আতে দোয়া কবুল করিলতা, খালি আতে দোয়া কবুল অয় না। আইচ্ছা বাদ দেও, তুমার খবর কিতা? ফুরি গু যে ফালাইয়া রাখলা আনিয়া বাড়িত, ইগুরে জামাইর বাড়ি পাঠাও না, না বিয়া দিছো নি বাড়িত তওয়ার লাগি? আমার আর খবর কিতা, বড় যন্ত্রণায় আছি, বুঝছো নি? এমন একটা কঞ্জিস, কঞ্জিস আমার কপালো আইছে, বুঝছো নি? জীবনে ই বয়সে অনেক কঞ্জিস দেখছি রে বাবা, ইলাখান কঞ্জিস দেখছি না। ও কিতা কও বা, দামান লন্ডনি নায় নি? ওবা, দামান লন্ডনি ঠিক আছে, কিন্তু আস্তা একটা কঞ্জিস। ঘটনা অইছে কিতা, বুঝছো নি? আমার ফুরিরে দুইটা ডিম আনিয়া দিছে, বুঝছো নি? আর কইছে একটা রানতো, আর রান্দিলিছে মনো কয় দুইটা। এখন অউ কথা লইয়া বেজাল করিয়া হে বেটা গেছে গি লন্ডন। আইচ্ছা, কও চাইন, অউ কামটা ঠিক অইলো নি? কঞ্জিস দেখছি, কিন্তু আমার বয়সে ই জীবনে ইলা কঞ্জিস দেখছি না। এই, খবরদার, বেটা মুরব্বি, তোমরা তারা আসো ওখানে। ও বা শরবত আলী ভাই, আসলে বাইচ্চা মাইনতে আসছো না, তে কিতা, আমারও তো আসি পার। অত কঞ্জিস নি বা তোমার দামান, একটা ডিম লইয়া দরবার করি লন্ডন গেছে গি? তুমি নু কইলায় জাত বংশ বালা, বালা বংশর ফুয়া পয়সা আলা, দেখিয়া ফুরি বিয়া দিলা, সুখী থাকার লাগি। অখন যে ইখান গেল গি রে বা, ইখান তো মানিয়া নিতাম পাররাম না। অখন কিতা সিদ্ধান্ত নিছো, কিতা করতায় তুমি? তাইন আর কিতা কইতা? দেখউক্কা, আপনে সুযোগ পাইলিছইন, কল্লান তো হারাই দেইক্কা, রুটি ভিজে নি আপনার। ধুর, তাইন মেম্বার মানুষ, পারে নি ইলাখান কইতো মেম্বার দে, তান একটা সম্মান আছে না নি? তুই তো রে বা বড় বেয়াদ্দব এক ফুয়া, বুঝছস নি? অউ মুখে মুখে কেন কইলে গিলা, এই বেটা, আমি কিতা সব জাগাত ঘুষ খাইয়া বিচার করি নি, হ্যাঁ? বুটো পাস করছি, অত টেকা খরচ করিতে, এমনেই টেকাটা উঠতো কই থাকি, পাস করার বাদেউ সরকার পতন অই গেল, পারলাম না রুজি করতাম। বেশি মাতিস না তুই, তুমি বালা বা, তুমি বালা মানুষ। বাবারে, হুনো, আমার ইকানো রুটি বিজতো নায়, বুঝছো নি? দরকার অয় আমার ফুরিরে গর বৈঠক করি রাখি দিমু, কিন্তু ই কঞ্জিসর টাইন আমার ফুরিরে আর দিতাম নায়। ও বা শরবত আলী ভাই, অউ যে কইরায় ফুরি দিতায় না, ইকানো ঠিক নায়। ফুরি বাতিজি বিয়া দিলাইলে গরো রাখার জিনিস নায়। দেখো দামান্দর লগে আলাপ করিয়া। বেটার কুনু আত্মীয় স্বজন তোমার গেছে আয় না নি বা? কেউ আইছে না নি? আইলে তারার লগে মিলিয়া দিলাও, ফুরি গরো রাখার জিনিস নায়। কিতা কও তোমরা? হাছা কইছি না নি আমি? আর আরাকান কথা হুনো, যুদি মনো করো তোমার মনর লগে মিলাইতায় না, তে খুটি শক্ত রাখিও, খুটি ছাড়িও না। বুঝলাম না রে বা মেম্বার, হে? তোমার দেখা যায় মাতর কুনু আগা মাথা নাই, হে? অউ কইলায় ফুরি বাতিজি দেইক্কা রাখতাম, এখন উঠিয়া কইরায় কিতা খুটি শক্ত রাখতাম। কুনবায় মাতো? চাচাজি, বুঝছইন না নি আপনে? তাইন অইলা বাজার বাউ, তাইন যেদিকে পানির সুত যায়, তাইন ওদিকে আটইন। ও বেটা বাতিজা, মেম্বার মানুষ ইলা নায়, মেম্বার বড় বালা মানুষ। ও বেটা মেম্বার, হুনো, তুমি একজন সম্মানী মানুষ, জ্ঞানী মানুষ, তুমি একটু বিবেক বিবেচনা করিয়া একটু চলিও, বুঝছো নি? জি অয় চাচাজি, আপনে হাছা কথা কইছইন। আশা করছি মেম্বার সাব ইখান বুঝবা। ও বা শরবত আলী ভাই, যেখান অওয়ার অইছে, হুনো, ফুরি বাতিজি গরো রাখার না, আমি আবার কইয়ার, যুদি তোমার ফুরির দামান্দর বাড়ি থাকি কেউ আয়, ফুরিগু দিলাইও রে বাবা। ও বেটা, হুন, আমি আমার ফুরি গরো রাখি দিমু, কিন্তু তার মতো কঞ্জিসর টাইন আমার ফুরি আর দিতাম নায়। অখন হুনো, যাইতায় কই? না, আমরা কাজে যাইতাম, আইও রে, যাও। যাই। একবার তা কথা কান চিন্তা ভাবনা করিয়া দেখতে রও। দেখমু না চিন্তা করিয়া। সম্ভব অইতে দিলাই। হুরু হুরু ফুয়াইন্তে তানরে শরম দিলায়, তাইন মেম্বার। অখন তার রুটি উটি ভিজের না কুনুবায়। অউ কারণেউ। হায় রে মেম্বার রে, আর আমারে ইয়া জ্ঞান দিরা তাইন। এ বেটি নি আইবো রে বা, চিন্তা করো। ফোন দিতে দিতে বেটি আর না অয়। এটা নাই। টেনাইরে জিগাইয়া কিতা করতায় রে গো? বড় পেরেশানির মাঝে আছি রে গো, সাদিয়া আফা। ও, তোরে তো দেখিয়া লাগের খুব পেরেশানিত আছস। কিতা অতো পেরেশানি? কিতার পেরেশানি? অউ তো চাচার হউর বাড়িত যারাম। চাচার হউর বাড়ি? ও, ও বেশেনি তে চাচার হউর বাড়িত যাইতে। এ কিলা যাইতাম? তোমার মনে বুঝা যায়, ফাগড়ি গুড়ি লাগাইয়া যাইতাম, অইতো চাচার হউর না বাড়ি। না, ফাগড়ির কথা কইছি না। কইছি তো একটা সুন্দর করি হাইজ্জা হইজ্জা যাইতে, একটা প্যান্ট পিন্দিয়া যাইতে, ই লুঙ্গি পিন্দিয়া যাইতে নি? ইয়া আল্লাহ রে গো আফা, ইনো তো ডেইলি যারাম 14 বার। ইনো আর কিতা লাগাইতাম, প্যান্ট আর শার্ট কও চাইন। আচ্ছা, অতো এবারে জরুরি কিতা তলব করলো যে তুই চাচার বাড়ি যাইতে? সাদিয়া আফা গো, কিতা কইতাম তোমারে আর, বুঝছো নি? চাচা যাওয়ার পরে তে চাচি গেছলা, কত ফোন কত কিছু করিয়াও চাচিরে আর আনতাম পারি না। অনাইস চাচায় সকালে ফোন দিয়া কইছইন, দরকার অয় চাচার হউরর ফাও আতো ধরিয়া না অইলেও চাচিরে আনতাম। ফাও আতো ধরিয়া আনতে? আমার মনো অয় না তুই ফাও আতো ধরিয়া আনতে পারবে। হারা গাউর মানুষ যদি তুই একখানো করিলাস, এর বাদেও তোর চাচিরে আনতে পারতা না। কিতা করছইন তোর চাচায়? তোর চাচায় কিতা করছইন? ইতা তো আস্তা গাউর মানষে জানে, গাউর মানষে যে জানে না এমন তো কুনু কথা নায়। সাধারণ এক ডিম, সাধারণ এক ডিম লইয়া তাইন বেজাল করে, তাইন লন্ডন গেলা গি, তাইন বউরে কইয়াও গেলা না, অটা তাইন কিতা কাম করছইন, হে? দেখ, তোর চাচা সাধারণ একজন লন্ডনি মানুষ, অতো কিপটা। খালি কিপটা না রে গো, সাদিয়া আফা বুঝছো নি, বেটা বউত বড় হিসাবি লন্ডনি। আচ্ছা, ইতা বাদ দেও রে গো, অন কথা অইলো কিতা জানো নি? বেটায় আদকিয়ার ধান ফলাইছিল, অন অগুনতা তুলতাম অইবো। তুমি তো জানো রে গো, 12 মাসর মাঝে 13 মাসই আমার বউর কোমরর যন্ত্রণা থাকে, আর শীত এখান দেখিলে তো তার ইখানো টাটা আরো সকাল পড়ি যায়, বুঝছো নি? অখন অউ চাইরাম চাচিরে আনিয়া দড়ি বাড়ি যদি কুনু রকম দুইওজনে মিলিয়া ধান গুনতা তুলি লিতা রে। ইখান তো অবশ্য বালা কথা কইছস, দুইওজনে মিলিয়া যদি ধান গুন তুলিতে পারস তো কাম আটি গেল, সুন্দর কথা। কিন্তু আমার তো মনো অয় না তোর চাচি আইবো করিয়া। যাই হোক, বাদ দে, তোর বউর কথা কিতা কইলে? তোর বউ বেমার? এ হুন, তুই বিয়াটা করছস পর থাকি, কোন দিন তোর মুখ থাকি আমি হুনলাম যে তোর বউ সুস্থ? আল্লার 12 মাস তোর বউ বেমার থাকে। আমার তো মনে অয় না আল্লার 12 মাস তোর বউ বেমার থাকে। তোর বউ অইলো গিয়া কিতা জানোস নি? মাস অইলো গিয়া 18 মাসও মনে অয় তোর বউ বেমার থাকে, বুঝছস নি? আমি যা বুঝার বুঝিলাইছি। এই, বেটিন পাইছলে না আর দুনিয়াত? ই বেটিগুরে, বেমারি বেটিগুরে কিতার লাগি বিয়া করি আনছিলে? আমারে কইতে, আমরা গাউর কিতা অলা ফুরিন অবাব পড়ছি নি, বালা এগু দেখি তোরে বিয়া দিলাম অনে। কইতে কি গিয়া বেমারি লইয়া আইছস? যা বাদ দে, কাম কর, যাইতে নি তোর চাচিরে আনাত। যা গিয়া দেখ গি, চেষ্টা করি তোর চাচিরে আনতে পারস নি। আমার তো মনে অয় না আইবো করি বেটিয়ে। চেষ্টা কর। সাদিয়া আফা, দোয়া করিও, আমি যেন চাচিগুতারে লইয়া আইতাম পারি, আর নাইলে আমার বউর উপরে জবর বেশি পড়ি যিবো। কারণ আদকিয়ার ধান, আমার বউয়ে তো একলা শুয়ার তো পারতো না। আমার একটা কথা কিতা জানোস নি? আমার এই মুহূর্তে তোরে দেখিয়া লাগের কিতা জানোস নি? তোর বউ বেমার নায়, বেমার তো তুই। তুই যে আবেগে মাতরে, তোর আবেগে বুঝা যায় তুই অসুস্থ অই গেছস গি, তোর বউ অসুস্থ নায়, বুঝছস? ইয়াল্লা গো আফাই, 7 বছর প্রেম করার পরে আমার কৈতরিরে আমি পাইছি, কত মায়ায় রাখি, তাই অসুস্থ অইলে মনে অয় আমার অসুস্থ অইয়া আমার শরীর। ওই, ওই, আবেগ দিয়া রে ভাই দুনিয়া চলে না। যা, যা, তুই তোর যে কামো যাইতে আছলে, অউ কামো যা, যা। দোয়া করিও গো, কই, যেন চাচিরে লইয়া আইতাম পারি। দোয়া রইল, যা। নিজর বাদে খিয়াল রাখিস। একবারে বউ বউ করি এবারে যাইস কি না? একটা অভ্যাস। 7 বছর প্রেম করছস। ও, এই। শোনো। তুমি কিতা কারেন্টর বিল দেও নি? জি অয়, আমি কারেন্টর বিল দেই। আপনে কে? ওবা, আমি কে ইটা তুমার দেখা লাগতো নায়, চিনাও লাগতো নায়। আমি অইলাম অউ এলাকার মেম্বার। আচ্ছা, আমার গেছে বউত কমপ্লেইন আইছে তুমার তানরে লইয়া, বুঝছো নি? তুমি তাইন বুলে ইয়াদরা মানষরে বিল মিটার না দেখিয়া বিল দিলাও, অফিসো বইয়া বইয়া বিল লেখো, লেখিয়া আনিয়া মানষরে বিল বাড়াইয়া দিলাও। ইখানতা কেনে করো কও চাই? ই কিতা কইলা মেম্বার সাব? আমরা তো সব সময় মিটার দেখিয়া লেখিয়া লইয়া যাই। বালা কথা, তুমরা যুদি দেখিয়া টুকিয়া লইয়া যাও, তে অত বিল আয় কিতা লাগি? আমার গেছে তো লাগের তুমরা দেখিয়া নেও না, অফিসো বইয়া বিল লেখিয়া দিলাও। আসলে ভাইসাব, হুনউক্কা কই, আপনারা তো এক সময় বেশি চালাইন আর এক সময় কম চালাইন, অউ কারণে গিয়া আপনারার বিল বেশ কম অয়। ওবা, বুঝলাম, কুনু সময় বেশি জ্বালাইন, কুনু সময় কম জ্বালাইন, অখানও তো কইতা চাইরায় না নি। কিন্তু একটা জিনিস ফলো করছো নি, শীতর সময় যে বিলটা আয়, গরমর সময় অউলা বেশি বিল আয়। শীতে গরমে সমান বিল আয়। এরলাগি আমার সাজেশন কিতা জানো নি? তুমি তুমার অফিসো গিয়া কইবায় যে এলাকার মেম্বারে কইছইন, বিলটা বেশি আয়, রিডিংটা বালা করি দেখো। খালি আমার এলাকাত নায় বা, অইন্য এলাকাত তুমি তাইন দেখিও। কারণ বিল লইয়া মানুষ বড় ভুক্তভোগী রে বা। আচ্ছা ভাইসাব, ইগু তো আমরা লেখি না, ইগু তো লেখে কম্পিউটারে, বুঝছইন নি? ঠিক আছে, আপনার কথাত আমি একমত আছি। আমি অফিসো গিয়া কইমু তারা সুন্দর করি দেখার লাগি। ঠিক আছে রে ভাই, তুমার মাতে ভাই খুব খুশি অইছি। তুমি আমার মাতে বেজার অইও না। এরে হুনো, কিছু অসহায় মানুষ আছে, তারা বিল দিতে কষ্ট অয়। অন তুমি তাইন যুদি বিল বেশি করি দেও, তে মানষে বিল দিবো কই থাকি, বিল জমি যিবো। আর দুইটা তিনটা বিল জমাইলে তাইন লাইন কাটিলাও। এরলাগি রে বা মানষরে হয়রানি না করিয়া, যেলা সুন্দর সমাধান অয়, অগুতা করিলিও। আচ্ছা ভাইসাব, যাক, এখন আমি যাই। সালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। কারেন্টো ইতা আর মানুষ পাইছইন না, এবার ঠিক মতো মাততো পারের না, কিলা মানষরে বিল দিবো কও চাই। নানি নানার ফোনে দিব রে, ভালা লাগে না। ও বেটি, বাড়িত একটু খেয়াল রাখিস। বাবা, আইলাম একটু। নানি বাড়তি বড় ইয়া। এই, ইনো কিগু রে? এই কিগু রে? এই কিগু রে? জি, আর নানায় তো দেখি ভালা যাইবো, কিতা কইতাম। আসসালামু আলাইকুম নানা, আমি টেনাই বা, তুমার দামান্দর ভাতিজা। ওয়ালাইকুম সালাম। হে? ও গুলাম, ইকানো কিতা করো? তুমার নানি তো বাড়িত নায়। ও ভাই, ও ভাই, কান্দাত আয়। কান্দাত আয়। ও নানা, নানির কথা তে কইলা, নানিরে দেখতাম। নানি কুয়াই, নানি তো কুন দিনর গেছইন গি মরিচ খাতো। ও নানা, আমি আবার একটু সালাম দেই তুমারে। এক সালামে আরাম পাইছি না। আর লাগতো নায় সালামত। কিতার লাগি আইছো? মতলব কিতা? অখান ক। ও নানা, মতলব কিচ্ছু নাই বা। কই যে বড় জানে টানের দেওয়া, কই আমার নানারে একজরা দেখিয়া আই, আমার চাচিরে একটু দেখিয়া আই। চাচিরে বাক্কা সময় ধরি উগাউগি করতাম, দেখরাম উঠরাম না। চাচি কুয়াই? এই বেটা, এই, তুই আমারে দেখাত আইছত বালা কথা। চাচিরে, চাচিরে কেনে দেখাত আইছত? এই, গুলাম কুয়াইকুর, আর একবার যুদি চাচির মাত তুলস, তাইলে কিন্তু গিরা গুরা ভাঙ্গিয়া রাখি দিমু, যাইতে দিতাম নায়। চাচিরে দেখাত আইছে, দেখো, কিতা কই হুনবে। ও নানা, একটা জিনিস বুঝলাম না আমি। চাচির কথা কইলে তুমি ইলা চলো কিতার লাগি কুত্তা পাগলর লাখান, হে? কও চাইন, চাচি কিতা চাচির জামাইর বাড়ি যাইতা না নি, কও চাইন? যাইতা ঠিক আছে, কিন্তু ইজাত হিসাবি জামাইর ঘরো নায়, কঞ্জুসর ঘরো নায়। ও নানা, হিসাবি তো ইখান ঠিক আছে রে বা, এর বাদেও রে বা, ইতা বাদ দিলাও রে বা, বাদ দিয়া রে বা, চাচিরে আমার লগে কান্তা দিলাও না নে রে বা। ফেমাইস না বেটা, হে? খবরদার কইয়া দিলাম, ইম্পসিবল। দরকার অয় আমার ফুরি কুটি গাড়িয়া রাখি দিমু, কিন্তু তার পরও আমি দিতাম নায়। হুন, তুই যেবায় আইছত, ওবায় যাগি, আর নয় কিন্তু ধরিয়া গিরা গুরা হাছাউ কিন্তু ভাঙ্গিলিমু কইছি। নানা রে বা, গিরা গুরা ভাঙ্গিলাও, আর নাইলে দরকার অয় গুয়া গাছো ঝুলাইয়া রাখি দেও। তার বাদেও আমার চাচিরে আমার লগে দিলাও। আমার চাচায় বড় বল করি পাঠাইছইন তুমার গেছে যে চাচার কথা কইলে তুমি দিলাইবা রে বা নানা। ও সুনা মাই গো, হে, চাচায় বড় বল করি পাঠাইছইন। চাচা কত হিসাব আলো, হে, দেখরাইন কি হিসাব করইন, কঞ্জুসর ঘরর কঞ্জুস, হে, তার দারো দিতাম। আমি নু কইছি, যেবায় আইছত ওবায় যাগি, এখন কিন্তু মাথা গরম অইযার, শরবত আলীর মাথা কিন্তু গরম অইযার কইয়া দিলাম। এ বেটারে কুগে বুঝাইতো রে বা, কও অখন তুমি, বুঝছো নি? হিসাব বেটা এমনে করে নি? হিসাব তো করে অউ কারণে, ইতা টেকা পয়সা যাই দলা করবো, ইতা তো তুমার ফুরির লাগি কামো লাগবো বা, ইখান বুঝো না কেনে? ওই, ওই, এমন হিসাব করে, দুই ডিম আনিয়া কয়, এক ডিম রান্দার লাগি, ওলা হিসাব আলা আইছে হে। নানা রে বা, আচ্ছা, চাচার কথা কইলে তুমার মটকাগু গরম অইযায়, আমি বুঝতাম পারতাম। তুমি এক কাম করো রে বা, অন্তত পক্ষে আমার বায়, আমার বউর বায় চাইয়া চাচিরে দিলাও রে বা, আমার লগে কান্তা। গুলামর ফুয়া হে, চাচার দুয়াই দিতে দিতে এখন তোর দুয়াই দিরে। এই, অত সময় মটকা গরম আছলো না, এখন কিন্তু 100 থাকি 400 গেছেগি। এখন যে তোরে কিতা করতাম, হুন, যাগি, গেলেনি কইয়া দিলাম, গেলেনি। এখন, এখন, উপায় থাকছে, উপায় না। নানা, হুনো রে বা, এখান কথা কই দেই রে বা, তুমি পাগল অইও না। আল্লাহ রে বা, ফস করি তুমার মাথাগু গরম অইযায়, বুঝছো নি? হুনো, সব ফুরিন্তরউ, বুঝছো নি, কত ঝায়-ঝামেলা অইয়া থাকে, বুঝছো নি? এর বাদেও, বুঝছো নি, জামাইর বাড়ি যাইতে অয় রে বা। ইখান তুমি বুঝো না কেনে রে বা? আইজ তো কাইল তো যাইতে অইবো না নি চাচি? হকলরটা যাইতে পারে, কিন্তু আমারটা যাইতো নায়। গেলেনি কইয়া দিলাম। গুলামর ফুয়া রে, বাড়ির থাকি বারাইছি এক মেজাজ লইয়া, আর গরম করি দিছে। যা, যদি আইজকে কিছু কইলাম যাইনি। মারিয়া আছিল রে বা। তার লাগি মারিয়া আছিল। যদি ডান্ডা বান্ডা পাইতো আতর গালাত, তো ঠিকই বাদাম দিলে রে। বুড়া শরীরর মাঝে দিয়া এত শক্তি বা সুনা, হ্যাঁ? মারিয়া আছিল রে। ও কই গো? ও হইতরি রে। কই রে, ও হইতরি। ইয়া আল্লাহ, তাই খানে যখন হইতো। দূর, এটা হবে না। কিতা অতো হেরান দেখি? হেরান মারছ নি তুই? চাচি আইছইন না নি? চাচির কথা আরো জিগাইরে। তোরার লাগি মারিয়া আরছিল চাচির বাপে আইজ আমারে। কেনে গো, তোমারে বাড়ি উড়ি মারছে নি করতে? আল্লাহ, বাড়ি মারার সুযোগ পাইছে না। বুড়ার শরীলে তো এত শক্তি আমি তো জানছিলাম না। ইয়া মাবুদ, যদি আতর গালাত কিচ্ছু পাইতো, আইজ টেন্ডু অনো অনো তুলে রাখিল। জামাইর কামাই আইজ খাইলিস রে। পাল্লা করি খাইলিস রে জামাইর কামাই। কিতা খালি আবুল তাবুল মাতো? জামাইর কামাই খাইলতাম। কিতা অইছে খুলিয়া কও আমারে, আর চাচি কই, আইলা না কেনে? চাচির কথা কইরে নি? ও চাচিরে লইয়াই তো যত ঝামেলা। যেমনে কইছলাম বেটার গেছে বেটার ফুরি আনতাম, ইয়া মাবুদ, বেটার যেমন আসমান ভাঙ্গিয়া মাথাত পড়ছে। বুঝলাম না কিচ্ছু। চাচি আইতা তানর জামাইর বাড়িত, তানর বাপে কেনে আটকাইতা? আটকাইবো না নি তে? ইতা যত বেজাল তো খালি ও বেটার কিঞ্জুসির কারণে। বুঝছস নি? বেটায় কইছে বেটার ফুরি দরকার অয় কুটি মারিয়া ঘরো রাখি দিবো। তার বাদেও বেটার ঘরো আর দিতো না। অন কও চাইন আমি কিতা করতাম? কিতা আর করবা? তুমি অখন চাচারে ফোন দেও। দিয়া কও অইলে বা তুমার বউরে আনাত গেছলাম, দিছইন না তুমার হউরে। আচ্ছা রে গো, যা, যা অওয়ার তো অইছে, বুঝছস নি? আমি বিকালে এমবি কার্ড একটা বরিয়া চাচারে ফোন দিয়া কইমু নে কথা। তুমার তানোর এমবি জীবনেও থাকতো নায়। তুমি যেলা তুমার চাচাও অলা। আর আরেকখান কথা হুনো, কইও ধান অগুইন কামলা লাগাইয়া তুলাইতা, আমি বেটি পারতাম নায়। আমার বেটির কোমরে এমনেও ধরে। ও আল্লাহ রে বা, কোমর কোমর কইতে কইতে টেনাই মিয়ার জিন্দেগি শেষ। কিতা যে করতাম, যা ঘরো যা, আমি আত মুখ ধুইয়া আইরাম। এ ভাত খাইতাম, জলদি ল। আল্লাহ, বুড়ায় আমারে মারছিল তোরার লাগি। ইয়া মাবুদ, যদি ছড়ি বড়ি একটা আতর গালাত অইতো, কোমর আইজ তোর লগে গো, আমারও কোমর তালনে গরম অয়। হা দুর যা, চিল্লাইস না। গানটা গাইতে পারো না। ঘরে বাইরে, হ্যাঁ? এ কঞ্জুসর ফুয়ার টাইন বিয়া দিয়া বড় যন্ত্রণাত আছি। আসসালামু আলাইকুম নানা ভাই, ভালা আছইন? ওয়ালাইকুম সালাম। নাতিন, তুমারে আসলে দেখলে আমি, বুঝছো নি, আমার শরীলর মধ্যে একটা রোমান্টিক রোমান্টিক ভাব আয়, বুঝছো নি? গানও এখান মনে অইযায়। কোন গান জানো নি? কোন গান? পাগল মন, মন রে, আহা। মন কেন এত কথা বলে? বলে, আহা। ও নানা, তুমার জান খান ভালা রে নানা। বা, ও যে তুমারে দেখছি, টাসকি খাইলিছি না? আচ্ছা। তুমারে দেখলে আর নানা জাগাত থাকতাম পারি না। কত সুন্দর লাগে। কই যাইতা? সুন্দর লাগে তো, হাজি-পাড়ি তোমার লাগি বারাইছি নানা। ও, ধরাইলিছো, ধরাইলিছো। নানার কইলজাত ধরাইলিছো। না ধরছে নানা? নাতিন, তোমারে দেখিয়া এখান লাইন গান মনে অইগেছে নানার, বুঝছো নি? এই মন তোমাকে দিলাম, এই মন তোমাকে দিলাম। গলা ভাঙ্গি গেছে, বুঝো না নি? বয়স অইছে তো। তারপরেও তোমারে দেখিয়া পুরা রোমান্টিক রোমান্টিক একটা ভাব আইছে শরীলে। অতো কুনু গান গাওয়ার দরকার আছে নি নানা? এই এক লাইন হুনাইয়াউ থামি গেলা, গলা ভাঙ্গি গেছে। আসলে বয়স অইগেছে তো, বুঝছো নি? বাকি গেলা আর তুকাইয়া পাইছি না, ও কারণে অনউ ব্রেক মারি দিছি। আচ্ছা, যাই হোক, তোমার খবর সবর কিতা? আমার আর খবর কিতা নানা, নাইলা ফাতা তিতা। আচ্ছা, ও নানা, আমার খবর তো কেউ লইন না। বাদ দিলাও, ইতা চিন্তা ভাবনা করিয়া লাভ নাই। তোমার কথা তাই, তোমার তো বয়স অইছে অনেক বেশি। নানি তো বহুত আগে গত অইগেছে। এখন নয়া করি কিতা নানি উনি আনার চিন্তা ভাবনা আছে নি? মানে বাকি সময় তো কাটাইতে অইবো না নি? নাতনি, আমার মনর কথা তুমি কইলিলা, হে। শরবত আলী তো বিয়া করতো, ঠিক আছে, কিন্তু মাইনষর বইন বাগনি তো কেউ দিতে চান না। কারণ মনে করের যে শরবত আলী বুড়ো অইগেছে। ঠিক আছে, শরবত আলী বুড়ো অইগেছে, কিন্তু শরবত আলীর তো এখনো তাগড়া জুয়ান বয়স রইছে, বুঝছো নি? ইখান মাইনষে বুঝে না। শরবত আলীর একটু দাড়ি দুড়ি পাকছে, আর তো কিচ্ছু না। নানা, ও যে একখান কথা কইলায়, হুনো, আবেগ দিয়া তো দুনিয়া চলে না রে বা নানা। এখন চলে কিতা জানো নি? রূপ, যৌবন, এরপরে কিতা জানি কইন বা, আর এক লাইন ভুলি গেছি, যাই হোক। তোমার তো এখন রূপও নাই, যৌবনও নাই, বুড়া অইগেছো। তোমারে কে অখন গছবো, কও চাই? তোমার ডেট ওভার অইগেছে। ইতা চিন্তা ভাবনা অখন মাথা থাকি বাদ দেও। ও কিতা কইলা নাতিন, হে? ও কইলা নানায় বিয়া শাদি করতাম না নি? আচ্ছা, কও চাই, নানার কিতা বিয়া শাদি করার মতো কিতা এখন পর্যন্ত কিতা গেছেগি নি যৌবন কাল? এখনো তো নানা তাগড়া জুয়ান যুবক আছে। ও একটু আগেও তো কইছি যে দাড়ি ধরি বাঁচছে, আর তো কিচ্ছু নাই। ধারে ধরে বাসছে, মানে মনটা এখনো তোমার বাচ্চা মন রইছে না? বাচ্চা মন রইছে। ইয়াং মন রইছে। ইয়াং। বিয়া একটা করতে পারবা? অয়। ভালা, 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 ভালা। তখন কিতা করতাম? আমি নাতি কিতা গোট খালি করাত লাগি, আমি তোমার লাগি বউ দেখা। গোট খালি কেনে করতায়? তুমি নাতিন যে জায়গাত আছো, কেনে গোট খালি করতায়? তুমি নাতিন থাকতে আর কিতা কইনা উইনা দেখা লাগে নি? না, না। ও আচ্ছা, তুমি আমারে লইয়া নি চিন্তা করো নানা? অয়, অয়, নানায় তো তোমারে দেখিয়াউ তো, বুঝো না নি, টাসকি খাইলাই। আমারে দেইখা টাসকি খাইলায় যে নানা? তখন আমি কিতা করতাম? আমি গিয়া তোমারে গছিয়া গলার মালা উলা ফিন্দাইলিতাম? ও নাতিন গো, খালি কইলজাত ধরাই দিলে। হাছা নি? বেশি কইলজাত ধরছে নি নানা? অ্যাম্বুলেন্স আনতাম নি, হসপিটাল নিতাম নি? না, অ্যাম্বুলেন্স লাগতো নায়। তুমি নাতিন যে জায়গাত আছো, আর অ্যাম্বুলেন্স কেনে লাগতো? তুমি থাকলে আর কিচ্ছু লাগতো নায়। আচ্ছা, ও নানা, যদি তুমি আমার পরীক্ষাত পাস করো না নি, আচ্ছা। তাইলে আমি তোমারে গ্রহণ করমু মিয়া। ও মাই গো, ও কিতা কইলে নাতিন? পরীক্ষা, কও কিতা পাস করা লাগবো? নানা তো এখনো। তুমি এক কাম করো নানা, ঠেঙ্গাটা দেখি তুলা মারতে পারো নি। ইগু কুনু ব্যাপার অইলো নি, হ্যাঁ? আচ্ছা, কছাইন নাতিন, এক ঠ্যাং তুলতাম না দুই ঠ্যাং তুলতাম? না, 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 দুইও ঠ্যাং তুমি তুললে তুমি উবাইবা কিলা? তুমি তো পড়ি যিবায়, পড়লে তোমার কোমর ভাঙি যিবো। বাদে কিতা করমু, আমি গছতে উছতে পারতাম না, বুঝছো নি? ও, এক কাম করো, তুমি এক ঠ্যাং তুলা দাও। না, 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 থাকো, এক ঠ্যাং তুলা লাগতো না। তুমি আমার পরীক্ষাত পাস করছো, পাস করছো। তে তো মনে হয় ওই জীবন আর কিতা। অই যিবো মানে? কার কথা কইরে? তোমার কথা যাও। আমার কথা কইরে? অয়। দূর রে বা নানা, আমি তোমারে পরীক্ষা পাস করলাম, শেষ বয়সো যদি তোমারে কেউরে আনিয়া দেই তুমি চালাইয়া দেখতে পারবায় নি, ম্যানেজ করতে পারবায় নি, অউ পরীক্ষা করলাম, যাই হোক, পরীক্ষাত পাস করছো। ইটা চিন্তা ভাবনা করি না, তোমার লাগি আমি এখন আনলাম না, দিয়ে এখন আনলাম সুন্দর দেখে। ও, মনে মনে তো কইছিলাম তোমার কথা, উত্তর কইলাম পারবার না। তুমি আবার আরো শোনা নি। না, না রে বা, ইবায় দিয়া আর আগুয়াইও না, বুঝছো নি? ও নানা, আমি যাইয়ার গিয়া, বাক্কা সময় অইছে বারইছি, যদি ঘরো যাই না টাইম মতো, না একটা ফিটা উঠা খাইলিমু। যাই গিয়া, আরেকদিন দেখা হবে, টাটা জানু, টাটা। ও নাতিন যাইও না। মাই গো, কইলজাত ধরাই দিছে নাতিনে। যাই হোক, ধাক্কা যেহেতু মারছো, কোনো তো নানা সন্তুষ্ট। পাগল মন, মন রে, মন কেন এত কথা বলে? ও নাতিন, দেখা যাইও, যাই গি। বুঝলাম না, খাটা তো লড়ে। তে আইজ এক মাস ধরি বেটারে দেখি না। লন্ডনি চাচায় আমারে দিয়া গেছলে একটা ডিউটি, একটা মিনিটর লাগি হরলাম না। কারেন্টর বেটা গুতে একটা বারাইলো না, না ভুলি উলি গেল না কিতা মিটারর কথা আল্লায় জানো। ওই অমুক হইছে। তা আসলে। বাড়িত কে আছইন নি? আছি, আপনে কিতা আমারে দেখরা না নি? ও আচ্ছা। আপনি কে? কারেন্টর বিল লইয়া আইছলাম। ও, সোনা যাদু, আপনে আইছইন নি? তে লেখক কাছে কই লুট হইছে আমরা। আর আপনার লাগি তো বার চাইয়া আপনারে পাইয়া। আমরা তো লেখিয়া নিছি গি, আপনি কইতা পারইন না। কিতা? বুঝছেন নি? লেখিয়া নিছি গি, আপনি কইতা পারইন না। লেখিয়া নিছো নি কি? কোন সময় আইলে? আমরা 24 ঘন্টা ইখানর মাঝে খাড়া। আফা, আমি আইছি ঠিক আছে, লেখিয়াও নিছি, আপনে দেখছইন না আমারে। আপনে আইয়া ইউনিট লেখিয়া নিছইন, তে আমি কুনো আছলাম? আমি কিতা চান্দর দেশো আছলাম নি? আপনারে দেখলাম না। আফা, যুদি লেখিয়া না নিতাম, বিল তৈরি অইলো কিলা? ইয়া আল্লাহ, ই তাইন দেখি আর তুতলাই তুতলাই মাতইন। তাইন দি আর কিতা দেখিতাম? আচ্ছা, মনো অয় আইয়া ভূতে উতে লেখিয়া নিছে গি। দেখি বিল খান দেও চাই। দিয়ার, দিয়ার আফা। ও লউকা, আপনারার বিল। সারা মাসে আমরার 24 টেকা আইলো নি, এর বাদেও দেখো চাচায় কততা মাতিবা। জি না, 2400 আইছে আপনারার বিল। কিতা? 2400 আইছে? তে আমি আগে কইছিলাম ভূতে লেখছে, তো হাছাউ মনো অয় ভূতে লেখছে। ও গো, কই গেলায় গো, বারাও চাই। কই তুমি? কিতা বে, কিতা অইছে? ও হুনো চাই, আমরার বুলে কারেন্ট বিল 2400 টেকা আইছে। হ্যাঁ, ভাইসাব, আপনার মাথা বুদ্ধি ঠিক আছে নি? হাছাউ কইরা নি? 2400 টেকা কারেন্ট বিল আইছে। হে আল্লাহ ভাইসাব, যাই হউক, বাড়ি ঘরো থাকতাম আছলাম, আর মনে আমরার জামাই বউ দুইওগুর আর থাকা অইতো না। যে বেটায় 82 টেকা আর 83 টেকা কারেন্ট বিল দেখলে ফাল দেয় 6 আত লাম্বা, অখন যুদি 2400 হুনে কারেন্ট বিল, অবস্থাটা আমরার কিতা অইবো? কছ না গো। হাছাউ রে ভাই, ইটা কিতা হাছাউ আমরার কাগজ নি? সারাটা মাস অনর মাঝে বই থাকলাম, আপনারা কেউরে দেখলাম না আইতে, আর অত টেকা আইলো। আমি কিতা কইতাম? যত আইছে বিল, অত লেখছি। বুঝলাম না ভাইসাব, আমার বউয়ে কিতা ইখান বাদ কথা কইছে নি? আপনে এত রাগ দেখাইন কেনে? আচ্ছা, তুমি ইতা বাদ দেও, তানর কথা মাতিও না। তুমি চাচারে একটা ফোন দেও। অয়, চাচারে ফোন লাগাইতে, মোবাইল লইয়া দেও আমি বা। সমস্যা নাই, কারে ফোন দিতায় দেও, কারে দিতায় ফোন, আমার কিচ্ছু করার নাই। ইগু অফিস থাকি আইছে। তুমার কিচ্ছু করার নাই, উবাও দেখবা এনে করার আছে কি নাই। কই গো, কই গেলায় তুমি? বারাও না কেনে, ঘরো গিয়া রই যিতায় না কিতা? হায় রে টেকা, হায় রে টেকা, হাড্ডি গুড্ডি, হাড্ডি গুড্ডি চুর মাচুর করিয়া টেকা গুনায়। কুটুম কেশর লাখান যুদি ডেইলি দরজাবায় আইতো, বিনা খরচে, বিনা পরিশ্রমে পাইলায়। আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার। ও টেকা, তুমি বড় কষ্ট মষ্ট করিয়া। ইয়া আল্লাহ, মাবুদ, চাচারে ফোন দি, চাচা তো তুলছো। হ্যালো, আসসালামু আলাইকুম চাচা। তেনাই কিতা বেটা? হ্যালো। ও চাচা, এখান কথা কইতাম আল্লাহ রে বা তুমারে, বুঝছো নি? তুমি তা খাড়া আছো নি না, কুনু আনো বওয়াত আছো বা? আমি খাড়া থাকি আর বওয়া থাকি বে, তুই ইতা দি কিতা করতে? তুই কিতা কইতে বেটা, ক। না, কইরাম আরি, কই যুদি উবাত থাকো চাচা, তে একটু বও না নে কুনু কানো। কারণ তুমি নু আবার বেশি লোড লইতে পারো না রে বাবা, বুঝছো নি? তুই ইনো ই অত টেনশনর কিতা বেটা বে? ও চাচা, কারেন্ট বিল নু আইছে বা। বিল নু ইতা দিলাইছুন 2400 বা। ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন। লা হাওলা ওয়ালা কুওয়াতা ইল্লা বিল্লাহ। ইতা কিতা কস বেটা বে? তুই ই কিতা ঢং করইন না কিতা বে? না বা চাচা, বেটা আমার সামনে খাড়া বা জিন্দা অবস্থায়। আমি বেটারে আটকাইয়া থইছি রে বাবা, আমি কইছি আমার চাচার লগে আগে মাতো। ইয়া আল্লাহ, তাই তিন বেলার মাঝে কুনু কুনু সময় তিন বেলাও খাইছে না রে বাবা। ও কারেন্টর মিটারর তলে বইতাছে রে বাবা। তে ই বিলুলি কিউ আগে যে আইলো, আইয়া ইউনিট লেখলো, তুমরা দেখলায় না নি বে? ও বাবা রে, কেউ তো দেখছে না, তারা বিল কেনে দি লেখছে। মানে আমার গেছে লাগের তোরে বাবা, বুঝছো নি? ভূতে উতে লেখিলিলো না কিতা? ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন রে বাবা রে। ই ঠান্ডার মাঝে বুঝছত নি, 2400 টেকা সারা মাসে রুজি করতাম পারছি না রে বাবা। ও বিলুলিগু কই বে? বিলুলিগু রইছে নি? অয়, আমার সামনে রাখছি রে বাবা, আমি ছাড়ছি না। ওগুরে ধর, ওগুরে ধর। বান্দি হাড্ডি গুড্ডি যা আছে সব ছুটাই ফালাইলা রে বাবা। হাড্ডি গুড্ডি তো ভাঙতাম বা চাচা, বালা কথা। অখন পরে যুদি কুনু সমস্যা অয় বা। যত টেকা যায় আমার যাইতো, ওগুর হাড্ডি ভাঙ তুই। আচ্ছা চাচা, তুমি ফোন রাখো, আমি বান দিয়া বুঝছো নি, ভাঙ্গি আমি তুমারে কল দিরাম পরে আবার। আচ্ছা, আচ্ছা চাচা। ভাইসাব, আমার মাথা কেনে, আমি কিতা করলাম? তুমি কিতা করলায়? 2400 টেকা কারেন্ট বিল লেখিয়া বুঝি আবার কও, তুমি কিতা করলায়? আমার উপর থাকি অর্ডার আইছে, তুমারে আমি বান দিয়া বানাস টিং দিতাম, তুমার পাওর নলি গলি ওতা বুঝছো নি, পাট পাট করি দিতাম। চাইতালে কেনে বে, চাচা কিতা কইছইন হুনছোস তানে, বান দেস না কেনে বে? রশি কই পাইতাম? রশি না তালে 10 আতি অখান দিয়া অনো বান। বান বে, চাইতাছে কিতা লাগি? 10 টাকা নে। না আন। ভাইসাব, আমারে মায়া করা যায় না নি? আমি কিতা করতাম? উপরে থাকি তারা বিল দিছে দেখিয়া আমি লইয়া যাওয়ার মালিক। লইয়া আইছো মানে তুমি বিপদো পড়ছো। মায়া আমার গেছে নাই, কারণ ইটা উপর লেভেল থাকি আইছে। তুমার নলা টলা ভাঙ্গিয়া বুঝছনি, তুমারে অনো ঝুলাইয়া থইতাম। কেমনে তুমি 2400 লেখলায়? অনো বও। এই, চাইতালে কিতা বে, কই তোরে, যাস না কেনে? এনো, চেহারা দেখরে নি, আগে রশি আন বে, এগুরে বান আগে। বান বে। আর নাইলে চাচা বাড়ি ছাড়া করলি। ভাইসাব। 2400 টেকা কারেন্ট বিল আছে। লামর হুয়া, বাড়ি ছাড়া করলি তো। আস্তা করে বে, আ করি চাই থাকে রে। ভাইসাব, এখান কথা কই, বুঝছনি? আমি এতিম, মা আছে, বাপ নাই, বুঝছনি? আমি হাফ এতিম। আমারে একটু মায়া করা যায় না নি? তুই হাফ এতিম ও, আর ফুল এতিম ও, কারণ অর্ডার উপর থাকি আইছে, তোরে বান্দা লাগবো। ও বিয়ালর বাইশে ঘুরি, আমি যদি এগু বান্দাত লাগি, তে এগু ছুটিয়া যাইবো কেনে? সুন্দর, সুন্দর। ও চাচি, একটু মায়া করো, বালা করি বান। 2400 টেকা তার বাড়ি দিতে আইছে, কারেন্ট বিল 2400 লেখে। ইয়া আল্লাহ, আমার চাচার 600 ডিগ্রি তাপ তুলাই গেছে লন্ডন। এটা চিন্তা করতাম, চিন্তা করে। চাচি গো। আল্লাহ তো মালিকে জানে। মায়া গো। ও মাই গড। মার বে, তাই তো মার বে। মার বে। আল্লাহ, ইটা তেনাইয়ে কি করে, মারি লাইবে? ইয়া আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ। এই, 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 তেনাই, এই, কি অইছে? কি অইছে? কি রে, মারে কিতা লাগি? কেনে মারে এই বেটা? কেনে মারো? মারো কেনে? ও চাচা রে বা। বাবা, চাচা মারাস তুই। এই, চাচা মারাস তুই। 2400 টেকা কারেন্ট বিল মেম্বার সাব। কিতা কইতাম, আমার চাচার অবস্থা খারাপ, ভাই। লন্ডন। এ বেটা, 2400 টেকা বিল আইছে লাগি তো 2400 দিছে, তে তারে মারতে গেলে তো তুই। ইয়া আল্লাহ, হারা জীবনো আমরার বাড়ি বুঝছো নি, 18 থাকি 20, উঠতে গেলে 30 টেকা কারেন্ট বিল আয় মেম্বার সাব। এর জায়গার মাঝে 2400 টেকা কারেন্ট বিল, ইটা কেমনে কইতায় তুমি কও? 18 থাকি 20 আর 24 টেকা কারেন্ট বিল, এরকম 2400 যেগু তো মানে না। ইয়া আল্লাহ রে। মারলে কেনে যে তারে মারিয়া, আইন কিতা লাগি আতো তুললে? ওগু একজন সরকারি মানুষ, তারে যে মারলে তুই, তুই নু বিপদো পড়ি যিবে বেটা। ইয়া কিতা কও বা মেম্বার চাচা? আমি ফাঁসতাম কিতা লাগি বা? ইটা তো উপর থাকি অর্ডার আইছে, অউ পরে আমি বেটারে খেচ্ছি বা। উপর থাকি অর্ডার দিছো না, এ বেটা? তোর উপরে কে থাকে? আল্লায় অর্ডার দিছো নি তোরে মারা লাগি তারে? না বা, আমার চাচায় অর্ডার দিছইন। তোর চাচা থাকে লন্ডন বেটা, তোর চাচায় বাংলাদেশর আইন সম্পর্কে কিতা জানে? ও যে পরার ফুয়া মারলে, সরকারি বেটারে মারলে তুই, অখন তোর মামলা অই যিবো, ওটাতে বিপদি অই যিবে বে। ও চাচা, ও কিতা কও বা? মামলা অই যিবো নি? বিপদি অই যিমু না নি? ইয়া আল্লাহ রে বা। এ কইতাম তোরে, তোরে কইছলাম রে গো আমি, ইলাখান বেটারে মারতে না। মারিয়া অখন দেখছান কি বিপদো ফালাইছস। ইয়া আল্লাহ মাবুদ, ই কিতা কও? আমি তো খালি রশি খান টানলাম, যা মারতো তুমিও মারলায়। আচ্ছা, ইতা বাদ দেও, অখন চাচারে ফোন দেও, যে বেজাল লাগাইছে হে ভাঙ্গাইবো। ওগো, ও যে কইরা তুমি রশি আনছো আর হে মারছে আর এখন তুমি মারছো, ইতা তো মানষে বুঝতো না। বাবা, তুমারে কে মারছে? কও চাই, কে মারছে? ইয়া আল্লাহ, মারতো পারে না, পরার ফুয়ারে ইলা মাইর মারছো। অখন হুন বেটা, কিতা করতে ক, তোর চাচা ইয়ে না বিচার করবো নি, নাই অগুরে ডাক্তারে পাঠানি লাগবো। তুই ডাক্তারে পাঠাইতে না নি? না বা মেম্বার সাহেব, অখন যেমনে যেটা ওরা করো বা। যেমনে যেটা করতে পারতে যাই, ও তোর চাচারে কই দিত বা। হ্যাঁ বেটা, নে, অগুরে ধর, অগুরে ধর, বেটা কুলে লে, ডাক্তারে যা, আমি আইরাম, ডাক্তারে যা। তোমরা না উবাও, আমি আইরাম, আইরাম, উবাও। এই, ওলা মারতে আছলে নি? পুরা হাত উদ্ধার। তুমি তো কি বারবার এক কথা কও? আমি মারলাম না, আমি তো খালি রশিটা ইয়ে করি দিলাম। যা, দূর আল্লাহ সকাল আমার। মাবুদ, বেটা এমন ফাঁসানি ফাঁসাইলো, এখন আমরারে ফাঁসাইল, আমরা এখন কুয়াই গিয়া পড়িয়া মরতাম। যদি মামলা টামলা অই যাবে, বেটা এগু তো কিঞ্জুস বে। আল্লাহ মাবুদ, ঠান্ডাও কি আকাল করছে। পাক্কা মিঠা আছে দেখি কমলা। ডাক্তারে গিয়ে সাতাইয়া খাইলা। খালি কয়, ভিটামিনর অভাব, ভিটামিনর অভাব। দুইটা খালি কমলা লইছিলাম। দুইটা খালি লইতে লইতে কত 17 টেকার ভিটামিন ভরিয়া আছি। আর কত ভিটামিন ভরতাম বা সোনা। ভালা এক ডাক্তার দেখাইও, বুঝছো নি? ও বেটা, ই কিতা করছস তুই? পরার ফুয়া মারিলিছস, ইগু তো মরি যিবো বে। মেডিকেলর বিল 400-500 টেকা আইবো। এর বাদে তুই মামলা করিস না, আবার গিয়া মামলা করিস না। আমি তার কত যাওয়ার বুঝি রে বাবা, মামলা করিস না, আমি মেম্বার মানুষ, আমি দেখিয়া দিমু নে। ও তোর চাচারে তুই ফোন লাগা, বেটারে কো মামলা করি দিব, কিতা করতো কো। ও চাচা। আল্লাহ, এই যন্ত্রণা আরবার কিতার লাগি ফোন দিল বে? ধরছইন, ধরছইন বা, ধরছইন। আসসালামু আলাইকুম চাচা। ওয়ালাইকুম সালাম। ও চাচা, বেড়া এগু খাইলিছি বা। কি, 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 কি? তুমি তো কইলা রে বাবা, ওগুরে মারতাম বুঝছো নি, কারেন্টর বিল উলি ওগুরে। এমন মাইর মারছি রে বাবা, আড্ডি গুড্ডি এগুর জাগাত রাখছি না। অখন অগু বা মামলার পথে বলে যার আর কি। ও চাচা। মামলা কিতা কস বেটা বে? মামলা বলে ওই যে ওই মেম্বারে কয় বা। ওই ও ভাই নু, আমরার গাঁওর মুজাহিদ মেম্বার উম্বার সহ আইছে বা এখন। ওগুরে এখন ডাক্তরো পাঠাইছে তারা ধরিয়া। ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন। এই পালবান, ওই পালবান। ইয়া আল্লাহ, এমনে মারতে তুই ওখান হাড্ডি গুড্ডি ভাঙিস দিনি। কিতা কইতাম রে গুলামর ফুয়া তোমারে বুঝছো নি? অনু কইলায় বা এগুরে রাখতাম না, একবারে শেষ করিলিতাম। অখন দেখি আরক কথা মাতো, বিপদ দিলে বাবা, তুমিও মনে অতা করো না নি? আমরারে বাঁচাও রে বা, সোনা বাবা নু। চাচা, এক কথার কথা কইলাম বে, এই চাচা, এক কথার কথা কইছি তোরে, তার মানে তুই হাড্ডি ভাঙ্গিলিতে নি, আর মেম্বার কে কো, মেম্বার ওগুরে কাম করে বাবা রে। ইন্না লিল্লাহ। ও মেম্বার ওগুরে 25-26 টেকা দিলা বেটা, 25-26 টেকা দিয়া ও মেম্বার ওগুরে দিয়া মামলা ওগু হরা। জলদি হরা, জলদি হরা, 25-26টা টেকা দিলা ওগুতারে। এ বেটা, তোর চাচা কিতা কইন? 25-26 হাজার কিতা কইন ইতা? 25-26 হাজার নায় বা, 25-26 টেকার ভিতরে কইরা মামলা ওগু শেষ অইবো নি? ধুর, গুলামর ফুয়াইন। কঞ্জুসর কঞ্জুস অকল। এই, তোমরা কি জাত বিদেশি বা, কি জাত লন্ডনী বে? 25-26 টেকা মামলা শেষ অয় নি? ইগুরে যে মাইর মারছো, নগদ টেকা 4-5 হাজার যাইবো বে। কুনটা নি বা চাচা, কিতা করতাম? আমি জানি না রে বাবা। তোমরা যেটা ভালা লাগে, ওটা তোমরা করো। আমি যাইয়ার গি, মামলা গেলে আমি সাক্ষী দিমু, তোমরা তারে মারছো। চাচা, ইনু তিনটা জাল ভোট দিয়া তোমারে পাস করাইছইন বা। আমি তারে টেকা দিছি, তাইন পাস করছইন, আমি ভোটে পাস, টেকা পাস করছি। আমার যোগ্যতা আছিল না, তার তিনটা ভোটে পাস করছি, আমি ভোট পাইছি 757টা। ও বা চাচা, আমার আটটু উঠে কাঁপের বা, ইতার পিছরটা না টানিয়া রে বা, অখন কেমনে আমরার জান বাঁচানি যায়, অখান করো রে বা। অখন রে বাবা, হুন, আমি তোরে এখান কথা কই, তোর চাচার লগে তুই ফোন কাট, ফোন কাট, ফোন কাট তোর চাচা, আমি তোরে বুঝাই একবার, ফোন কাট বেটা, ফোনো রাখিস না, তোর চাচায় হুনি আরো তোরে, আরো স্ট্রোক করিলিবো, এগু কঞ্জুস মানুষ। ফোন কাট বেটা তুই, আমি কইয়ার বে। এ বেটা তেনাই, অত বেজাল বাড়িয়া লাভ নাই, তুই তোর চাচার লগে মাত, মাতিয়া তুই আমারে জানাইস, একবারে কত দিতো পারে, আমি বেজাল অগু শেষ করমু। আর যুদিন রে বাবা, তোমরা টেকা পয়সা দিতায় পারো না, তে তোমরার মামলা তোমরা নিবায়, আমি সাক্ষী হিসাবে দেখছি, আমার লগে আরো দুই ফুয়া আছিল, তারাও দেখছে, আমরা গিয়া থানার মাঝে সাক্ষী দিমু যে তোমরা তারে মারছো কারেন্টর বিল লইয়া। আচ্ছা রে বা চাচা, যেতা অইবার অই গেছে, অখন আইজকে রাইতকে আমি চাচার লগে মাতিমু, মাতিয়া যেলা অউক ব্যবস্থা করিয়া দিমু, আপনে অখানতা দেখিয়া দেউক্কা আমরারে। আমরা জেলর ভাত খাইতাম না রে বা, বড় আশা ভরসা রইছে আমরা জামাই বউ দুইওগুর, না কিতা কস? ওই। মাই গো মাই, অখন কইরায় বাঁচাও, হি সময় রশি আনিয়া তো তুমি আগে দিছলায়, তুমি আগে দিছো না নি? তুমি তো তারে কিল গুতা উতা মারছো, আর তুমি যে বেটা, আর তোর চাচায় কইলো, চাচার কথায় পরার ফুয়ারে মারলে, আর অখন কইরা আমি দেখতাম, আমি বালা দেখলাম, কিন্তু আমার যা খরচপাতি তা কে দিবো, তুই দিবি নি অখান ক আগে। আজকুর সময়খান তা দও রে বা চাচা আমারে। আচ্ছা ঠিক আছে, আমি আইজকে রাইতকে সময় দিলাম, তুই তোর চাচার লগে মাতিয়া যেলা অখান শেষ করিস, আর টেকা পয়সা যার, মানে মামলা করি দিবো, সে বিপদে জেল খাটবায়, বাবা, বিপদে জেল খাটবায়। জেল খাটতাম নায় আমরা জামাই বউ দুইওগু। আচ্ছা, তাহলে আমি যাইয়ার গিয়া, আমি অগুরে দেখি ডাক্তরে কিতা অইলো, আর তোমরা চাচার লগে ফোন দি মাতিয়া ইয়ে করিও। ওই, বুঝছো চাচা নি? যাউক্কা। আচ্ছা। যেমনে বাঁচানি যায় রে বা চাচা আমরা। আচ্ছা, তুমি চিন্তা করিও না, চাচায় যখন দায়িত্ব নিছি তখন দেখমু। বিপদো পড়লাম গো, এক মাইর মারিয়া বুঝছস নি? জেল নি খাটা লাগে গো, কই তোরে, ওটাই চিন্তা করতাম। ও বেজালি রে, ইয়া আল্লাহ মাবুদ।